Mulungu anaihendya v̱ula ya muretho ithane. Mulungu akimukumbukira Nuhu na nyama osi a tsakani na kufugwa mariokala mo safinani hamwenga na Nuhu. Mulungu akireha luv̱utho lukipiga dzulu za ts'i na madzi gakiswena. Go matso ga madzi garigo ts'ini na madhirisha ga madzi ga mulunguni gakifungwa. Yo v̱ula ikithana. Go madzi gakienderera kuhunguka p'ore-p'ore, na baada ya siku 150 gakihunguka kamare. Siku ya 17 ya mwezi wa fungahe, yo safina ikihurira dzulu za murima wa Ararati. Go madzi gakienderera kuhunguka hatha inafika siku ya kwanza ya mwezi wa 10, virere zha mirima vikioneka. Nuhu anahuma ngongowa na giya. Baada ya siku 40, Nuhu akivugula dhirisha ra yo safina ariyoitengeza, akiomboza ngongowa. Ngongowa akibururuka kwenda kurya na kurya, hatha go madzi dzulu za ts'i gakiuma. Gonya Nuhu akihuma giya, rende rikalole kala madzi gadzauma dzulu za ts'i, hedu k'agadzangwe. Ela ro giya k'aripatire hat'u ha kuthulama, kwani go madzi gere gachere ga kila hat'u. Kwa vizho rikimuuyira Nuhu. Nuhu akigoloza mukono, akirihala, akiringiza mo safinani. Akithariza kaheri muda wa siku fungahe, akirimboza kaheri ro giya. Giya ririhouya dziloni, riro rikikala ridzaluma kodza ritsi ra muzeituni ririrokala ridzarihuta. Bai Nuhu akimanya kukala go madzi gadzahunguka dzulu za yo ts'i. Akithariza kaheri muda wa siku fungahe, gonya akimboza kaheri ro giya, naro richenda kamare. Nuhu anaombola safinani. Siku ya kwanza wa mwezi wa kwanza wa mwaka wa 601 wa Nuhu, go madzi gakiuma dzulu za ts'i. Bai Nuhu akiusa cho kifinikiro cha yo safina. Lola, akiona kukala yo ts'i yere idzafuruka. Siku ya 27 ya mwezi wa hiri, madzi gakiuma na yo ts'i ikifuruka kamare. Mulungu akimwambira Nuhu, "Mbola mo safinani, uwe na mucheo na anao na akazanao. Mbola na kila chumbe kiricho moyo kiricho hamwenga nawe, yani unyama wa mahaha, nyama na zhumbe zhosi vihambalazho ts'i, ili vizhalane, vikaongezeke na vidzaze ts'i." Bai Nuhu achombola na muchewe na anae na akazanae, anyama osi na zhumbe zhosi vihambalazho ts'i, na unyama wa mahaha, yani zhumbe zhosi vinendazho dzulu za ts'i, zhambola mo safinani kulengana na midhemba yao. Nuhu anamwombozera sadaka Bwana. Gonya Nuhu akimujengera Bwana kijaja cha kuombozera sadaka. Akihala kila nyama mutsuki na kila kanyama ka mahaha katsuki, akimwombozera Bwana sadaka ya kuocha dzulu za cho kijaja. Bwana arihosikira wo muruk'e mudzo, akinena kimoyo-moyo akiamba, "Idzaho maazo ga mudamu ni mai hangu uhohoni mwakwe, sindailani ts'i kaheri kwa ut'u wa iye. Kidza sindazhalaga kaheri zhumbe zhosi zha moyo here nirizhozhalaga. Here ts'i idumuzho, makathi ga kulaya na kuvuna, makathi ga p'eho na ga dheri, makathi ga vuri na makathi ga mwaka, na siku, na usiku na mutsana vindakalaho kwenda-kwenda." Ni hayo tu.